Joto no lamchak sawai ni YouTube channel dei khe ye. Tini nang buskang wo khupokta tuibimo khe, chini Bru rao central sorkar bai khe ye 1983 nching yo chung no Tripura wo PTG department kha ye riyagmo ang kro ya ong khe. Akhe India manang wo PTG wo kláising tongnai khe 75 jati ka ou. Akhe chung khe bale 57 wo kláising ou. Akhe bodei khe ye chung no rangkhau poicha khaoh bai pho chung tola kláimo. Akhe te snungmung khaoh bai pho tola wo kláimo ong tongmo ni baoh panda wo. Chini baoh panda wo khe ye Bru Reang rang baoh panda wo khe ye. Wang khe ye keha department snamo se bo PTG department le. Akhe bo ni dei yo no census pho no khe ou. Taoh wo maming khe 2016 wo, 2016 wo census khe phaimo ni khui ye. Taoh wo chiha 2022 wo, taoh kha taoh wo census raisa ye tong mi. Bo mas ni 15 tarik, date 15 June ni bsing yo complete ong nai bo census khe. Are hing ye bodei khe tini yo rajaha wo cháloknai rao bai khe sorkar bai khe ye order ongmo no saphi mi se. Bsa jora wo chung education khaoh bai kaphi hala, akhe bsa jora wo kaphi ya kho, abo dei ma rao boro chung no check khe mo klái ou. Are ong ba ye boro khe sa ou, chung boro bangma brouh bchi mai naima khe newspaper rao pho no ri ye tong ou. Are ong ba ye boro wo chung maimar bangma tong ou. Skang pho chung maimo rao pho mai ya ong ye tong ou. Akhe PTG department ni dei khe chung keha pho tini jora pho chini Bru jati NGO mthoh mthoh tongnai rao, akhe jati ni samung tangnai rao, keha pho tini jora pho chini jati ni baoh panda wo bo PTG department ni tui ye mungha pho saingmo ma pho kroi. Are ong ba ye saphi ou chini kaukma wo, kma hing khe aphih kagrao se abouh pho ma chá ou. Aphih akol kaham le abouh pho ma chá ya, kah ya hing ye tongmo dei khe ong ba ye. Chung khe tini yo chini department wang khe tong pho no chung saing pho saingsa ya, kah pho kahsa ya ong ba ye. Chung aboro ni maingthaima rao pho chung mai ma pho mai ya ong ye tong ou. Maming khe skang wo, akhe taoh wo jora wo office tongmo zaga rao wo committee wang wang khe de tongpai ha si ya, skang wo le tong ou. Akhe maming khe chung 2006 rao wo chung maimo no wo matric pass ong khe, chini Bru student rao 12 pass ong khe chung berai naima, tourism khe naima, phathar rao wo, South India rao wo bodei khe berai naima rao chung mai ou, himba taoh wo le chung mai ya. Akhe 12 pass ong ye college rao wo ha nai khe 30,000 rao khe chung mai ou, himba taoh wo chung mai ya. Abo dei ma rao bangma tong ou, akhe abo mang pho thaoh ya. Class 1 ni chini yo 5 jora wo coaching khe ye para boi wo coaching center khe ye, aro wo phrungnaima master, akhe student rao khe bodei khe chung ma phrungmo. Talboi yo poila raisomo khe saisa rzaba, abo ni uchih ha saisi ni khe khe ha. Abo ni yakgu wo tini jora wo le abo dei ma scheme rao pho bondo ongpai ye thanng ha. Akhe tre pho no tong ou, tini yo chung ha bagan khe, bai bagan khe naima de ong ha, ha leveling khe naima de ong ha, lama de ong ha, abo department bai khe ita rao thaih ye lanaima rao chung mai ya, si ya ongpai ye tong ou. Akhe para boi yo community hall, para ni baoh panda chuhmo community hall tang lanaima rao abo department ni chini yo chung mai marma tongma rao chung mai ya. Bodei khe bangma tre pho no tongpai ou, uktau palok naima de, kma de, abo dei ma rao pho chung tongpai ou, are pho chung tini jora pho ruhphreh ye office ni chini yo si lamai ya. Are ong ba ye jeba party tang pho bo chini department rao no le party bai khe bulsing ya mani khe taoh jora pho tangmai khe buskang wo hawang haba kaham khe kanma chini baoh panda le tong ou. Tini yo chini kma ja nang abo dei khe ye kauma de, kau de nangmo pho bodei khe saingmai khe hamnai hing ye ma chungphi ou. Are ong ba joto no sirin chuphi ou office bangma rao pho tini chung saing rtuhkhouh ye nai haing khe office bangmo 16 ni bisi tongnai, ang kromo kroi hing khe, ang taoh jora wo bo office rao no rtuhkhouh ye collection khemo le director office bai khe 17 kau hing ye ma hing ou, bodei khe tong ou, khongchi chai hingmo dei ong ha, director office bai lasing ye. Akhe sub center tongmo khe bale center khe office keha ni khongtham khongtham khe center tong ou. Are ong ba ye bo joto aini channel no nai ye tongnai rao no ang sirinphi ou, Bru ongmo dei khe ye. Tini yo Mizoram tong pho, Assam tong pho, bo mai marma no chung saingkhouh ye lanai ni baoh panda, chini Assam tongnai rao, akhe Manipur tongnai rao no, boro no sirimchu phi ou, maming khe sorkar bai khe ye kma ye thanngnaiha bo jati rao le. Ar khe tuisa laruh ya khong ong ya hing ye bram, chini baoh panda wo facility wang khe tongmo baoh ye, bo no chung siphlai tongnai nang ou. Chung le bo department ni maimarma rao pho no chung mai ya ongpai ye tong ou, si ya ni baoh panda wo, thanng ye office rao pho chihmai ya ni baoh panda wo. Aro baoh ye, joto aini bo channel nai ye tongnai rao no nang subscribe khe nai, share khe nai, comment khe nai ni baoh panda wo nang no kabo phi ou. Akhe joto no khakchangmo ye